قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. اللہ پاک ءَ را بے انتہا دوست۔ بعد رندا مردم دعا کن، اللہ رب العزت آئی دعائے قبولیت ءَ را ہما وقت آئی را پیش داری۔ اور بعضی دعائے قبولیت آثار مردمان گندگا نیاہاں۔ ای اثر نہ گندگا چی مردم بددل مہ بی، دعائے لوٹگا یلہ مہ داں۔ اللہ لوٹی کہ منی بندہ منی کرا وتی عاجزیاں را لمبا بکن، طویل بکن، چمنا چی گیشتر بلوٹی۔ چیا کہ انسان، مسلمان خصوصاً لوٹتگیں ہچ دعا رد نہ بی۔ مسلمان ہر لوٹتگیں دعا اللہ کرا ضرور قبول ہے۔ یا تو اللہ پاک دنیا ءِ تہا ہما لوٹتگیں ہما جندا عطا کن، یا مسلمان ہما لوٹتگیں دعائے برکتا آئی سر آوکیں مزنیں مصیبت، بلائے، آفت اللہ پاک یہ دور کن، یا اللہ رب العزت قیامت روچا آ دعائے اجر و مزد و بدلہ اللہ پاک قیامت عطا۔ اور بندہ قیامت روچا وتی دنیا ءِ تہا لوٹتگیں دعائے برکات ہم اجرا گندی، گوشن تمنا کن کہ منی دنیا ءِ تہا ہچ دعا قبول مہ وتی، اللہ رب العزت مرچی منا درستانی بدلہ آخرت بداتے۔ پمی واسطہ واجہ وتی دعائے لوٹگا وتی واسطہ لازم بگرے۔ مردم وتی اللہ چی ہچ حال مستغنی بوت کت نہ کن۔ وتی اللہ چی دور بوت کت نہ کن۔ انچو واجہ فرمائنگا انسان بدبختی نشانی ہمیش کہ آ بندہ چہ اللہ دور بو، چہ اللہ مستغنی بو، اللہ ذاتا چہ وتر دور داشت۔ آ مردم کہ اللہ چی سست، آئی تباہی بربادی وتی منزلانی سیڑھیانی سر وتی قدم را ایر کتا۔ اور ہمیں واسطہ مردم وتی عاجزی را بے انتہائی اللہ پاک را دوست اللہ دیما پیش بکا۔ اور ہمیں واسطہ دعائے توکا گریوگ اللہ را سک باز محبوب ہے۔ آ مردم کہ اللہ دیما اللہ ترسا چی بگریت، وتی چمانی ارساں اللہ ترسا بریچی۔ اللہ رب العزت فرمانے واجہ رسول اللہ کہ آ مسلمان جہنم آخر روگ ہمینچو مشکل جوڑ بی، انچو کہ آئیے، انچو کہ شیر چہ انسان جسمے در بکن، دوبارہ چون تنا چی واپس شت کن، انچو ای مسلمان کہ اللہ ترسا چی بگریت، وتی گناہ یاد بکن، بگریت۔ آ مسلمان جہنم آخر روگ ہمینچو مشکل بی۔ اور ہمیں واسطہ آ مسلمان کے گریوگ میں، مسلمان گریوگ نیاہگ وجہ، مسلمان وتی گریوگ صورتی جوڑ بکن، وتی شکلا را، وتی دیما را، وتی انتہائی عاجزی را اللہ دیما پیش بداری، وتر گریوگ وڈو ڈول جوڑ بکن۔ اللہ کرا اے ہم محبوب ہے۔ وی مسجد لوٹگیں دعائے دورانا انتہائی اللہ دیما وتر عاجز بکنے۔ دو زانو بنندے اگر نشت کنے تکلیف نے پاداں جسماں، دو زانو بنندے کہ عاجزی علامت ہے اور قبولیت علامت ہے، دستاں چست بکنے، وتی چماں، وتی ندامت ہے، وتی شرمساری ہے، ندامت ہے، کیفیت وتی جوڑ بکنے۔ اللہ دیما نا وتی ندامت ہے، وتی شرمساری ہے، وتی عاجزی ہے، کیفیت اللہ دیما جوڑ بکنے۔ اور اللہ رحمتاں قوی مضبوطی امید بدارے۔ مے گناہ، مے خطا اللہ رحمتانی دیما ہچ نیا۔ مے گناہ و مے خطا مے پروردگار دیما ہچ نیا۔ ما اور ما وتی عملانی وجہ چی اللہ کرم اتمہانی قبولیت بھی ہچ نیا۔ ما وتی اللہ رحمتانی امیدا وتی دستاں اللہ دیما چست کتا۔ اور مے کریم پروردگار ہما مہربانے، ہما کریمے، ہما سخیے، ہما مے مولائے، آ مے دستانا ہچ وڑا خالی نہ کن۔ مے دست کے چست پروردگار دیما، مے دستا مے اللہ ہچ وڑا خالی نہ کن۔ امینچو دل تہا مزنی امید داشتا، اللہ کنا قبولیت فیصلہ امینچو مضبوطی گو با۔ دل ءِ تہا اگاں کمزور انت، منی دعا قبول نہ باں، آئی دعا قبول نہ باں۔ امیدی مضبوطی بستا، منی اللہ منی دعانا قبول کن، آئی اللہ پاک اے دعا رد نہ کن۔ گندگا مے دل ءِ کیفیت ہم زانگا، مے زبان ءِ درتگین ہم زانگا، مے دل دماغ چی سوچگا ہم زانگا۔ آ زانگا کہ ما وتی سخی مولا دیما نشتگا، دست دراز آں، ہمائی دیما شرمسار آں، وتی گناہانی بوجھ بڈائیں، ندامت اچ مے سر جہلادیں، عاجزی انتہائی صورت اللہ دیما پیش کنگا ہاں۔ اور اللہ ءِ کرا لوٹگا ہاں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک مے دستاں خالی نہ کن، مے دعاہاں رد نہ کن انشاءاللہ۔ نوں انشاءاللہ دعا کنیں اور درود مبارک، اللہ مبارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود، اے مے دعاہانی قبولیت چابی ایں۔ ہاں، دعاہانی قبولیت چابی ایں، اللہ ءِ خزانہ پچ کنگ چابی ایں۔ دعاہاں چی ساری مردم درود وانی، آخرت درود وانی، درود اللہ ءِ کرا مقبول ایں۔ دعا انشاءاللہ قبول با۔ اور پدا ایوڑے مبارکی بلائیں مجلس لگی، ایشی توکا بزرگ گونا، عمر رسیدہ میں بزرگیں واجہ گونا، میں علماء کرام گونا، میں گونڈیں معصومیں چک گونا، اور انچیں مردمے مجمع توکا مان بی کہ اللہ ءِ کرا آ مقبول آں، دستاں چست بکن، اللہ پاک آ دستاں خالی نہ کا۔ انشاءاللہ ہمانی برکتا، ہمانی آمین برکتا، ہمانی گریوگ برکتا، اللہ پاک مئے دستاں ہم خالی نہ کا۔ دعا کن واجہ، درود شریف بوانی۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين، يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. یا اللہ، یا رحمن، یا مہربان اللہ، یا رحیم کریم اللہ، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا. يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا اللہ، مئے درستانی تمامیں صغیرہ کبیرہ گناہانا معاف بکن یا اللہ۔ ہرچی نافرمانی بوتا یا اللہ، ہرچی حکم عدولی بوتا یا اللہ، ما تئی دیما شرمسار یا اللہ۔ دست دیما دراغاں، اے کریم مہربان مولا، یا غفار، یا ستار، یا اللہ، یا رحمان، مئے درستانی تمامیں صغیرہ کبیرہ گناہانا معاف بکن۔ کجام وڑا ترا ناراض کت یا اللہ؟ یا اللہ، تئی کجام امرا ما پامال کت یا اللہ؟ مارا درستینانا معاف بکن اللہ، مارا درستاں معاف بکن اللہ، مئے سرا رحم بکن، اے کریم مہربان اللہ، مئے سرا رحم بکن اللہ، مئے حالتانا درست بکن اللہ، مارا چہ وتا چی دور مکن اللہ۔ مارا وتی رحمتاں چی دور مکن۔ مئے سرا رحم بکن کریم اللہ۔ اے اللہ، مئے سرا رحم بکن اللہ۔ وتی حبیب صدقہ و طفیل و محبت برکت مئے سرا رحم بکن اللہ۔ ترا وتی مبارکیں حبیب رسالت واسطہ یا اللہ، مئے سرا رحم بکن اللہ۔ اے امت سرا رحم بکن اللہ۔ مئے حالتاں درست بکن اللہ۔ بہ مئے واسطہ عافیت بکن اللہ۔ مارا وتی قرب و محبت نصیب بکن اللہ۔ مارا وتی محبوبانی توکا وت شامل بکن اللہ۔ مارا وتی مقربینانی توکا وت شامل بکن اللہ۔ تو وت مئے تربیت اصلاح بکن اللہ۔ مئے ظاہر و باطنا وت شر بکن اللہ۔ ما کمزور یا اللہ۔ ما کمزور، اللہ، ما بے بس و لاچار۔ مئے حالتاں تو وت شر بکن یا اللہ۔ مئے گناہانی شومی ءَ چہ مارا چہ وت دور مکن۔ مئے بدبختیاں نحوست ءَ چہ ما چہ وت دور مکن یا اللہ۔ مارا ہچ وس نی، در نی، سہارا نی، کجا برواں؟ یا رب، یا اللہ، اے کریم مہربان یا اللہ، یا رحیم کریم یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، مئے سر رحم بکن، قربان باتے۔ مارا قبول بکن یا اللہ، مارا بزور، مارا وتی بکن یا اللہ۔ یا اللہ، مارا وتی لگا شکو۔ مارا وتی مقربین توکا جاگہ بدے یا اللہ۔ مارا وتی محبوبین توکا جاگہ بدے یا اللہ۔ یا اللہ وتی، یا اللہ وتی خاصیں بندان توکا مئے نام ءَ مان بدے یا اللہ۔ مارا وتی مڑ جوڑ بکن کہ تئی محبوب بہ یا اللہ۔ مارا وت انچو شر بکن یا اللہ۔ سر ءَ چہ پاد ءَ یا اللہ، رضا ءَ چہ پر۔ مارا اے رضا ءَ چہ وت پاک بکن یا اللہ۔ اے گندگیاں چہ تو وت مارا در بکن یا اللہ۔ تمامیں نحوست مئے دل ءُ دماغ ءِ سرا دور بکن یا اللہ۔ کجا گناہ نحوست ما تو گناہ توکا دور۔ درسیں نحوست مئے دل ءُ دماغ ءِ سرا دور بکن یا اللہ۔ تمام یا اللہ، نحوست مئے دل ءُ دماغ ءَ دور بکن یا اللہ۔ مئے ظاہر باطن وتی نور ءَ چہ منور بکن یا اللہ۔ وتی قرآن ءِ نور ءَ چہ مارا جلوہ ناک ءُ ڈولدار بکن یا اللہ۔ وتی قرآن ءِ نور ءَ چہ یا اللہ مارا مزین بکن یا اللہ۔ یا اللہ، وتی ذات عالی ءِ نور ءَ چہ یا اللہ مئے دلاں روشنا بکن یا اللہ۔ مئے دل ءُ دماغ ءِ تمام نحوست ءَ دور بکن یا اللہ۔ اے اللہ، انچو تو مبارکیں صحابانی تربیت کو اصلاح کو، انچو مئے تربیت اصلاح بکن اللہ۔ انچو اللہ، انچو اللہ، حق ءِ سرا مارا ثابت قدم بکن اللہ۔ وتی رضا ءِ کاراں کنگا پہ ما درست آسان بکن اللہ۔ وتی نافرمانی ءَ چہ مارا توبہ ءُ بس یا اللہ۔ وتی حفاظت بکن۔ نفس ءُ شیطان ءِ شر ءَ چہ درستانی ءَ چہ مئے درستی حفاظت بکن اللہ۔ تمامی فتنہ ءُ فسادانی دروازگاں بند بکن اللہ۔ وتی حبیب ءِ امت ءِ سرا رحم بکن اللہ۔ تمامی مسلمانی مغفرت ءُ بخش بکن اللہ۔ اعمال واجہ رسول اللہ دیم ءَ پیش بہ یا اللہ۔ مئے بدبختی ءَ چہ واجہ رسول اللہ پریشان بہ یا اللہ۔ تمامی امت ءِ حالت ءَ درہم سر رحم بکن اللہ۔ واجہ تمامی امت ءَ ہدایت بدے اللہ۔ تمامی مسلمانی صغیرہ کبیرہ گناہاں معاف بکن اللہ۔ درستاں توبہ ءِ توفیق نصیب بکن اللہ۔ درستاں اللہ حق ءِ سرا ثابت قدم بکن اللہ۔ وتی رضا ءِ کاراں پہ درستاں آسان بکن اللہ۔ وتی احکامات پہ درستاں آسان بکن اللہ۔ یا اللہ، اے مبارکیں مجلس ءَ ما جا داشت، بارگاہ قبول منظور بکن اللہ۔ اے گونڈو مان تماسو میں چوکے اللہ۔ یا اللہ، ایشاں قرآن پاک ءِ فہم ءُ سمجھ عطا بکن اللہ۔ قرآن پاک ءِ نور ایشاں عطا بکن اللہ۔ یا اللہ، ایشانی قرآن ءَ سینہ ءِ تہا جاگہ بدے اللہ۔ دنیا اور آخرت ءَ کامیابی ءِ سوبمندی بکن اللہ۔ وتی قرآن عام بکن۔ قرآن ءِ خدمت ءِ واسطہ مارا قبول بکن اللہ۔ دین ءِ خدمت ءِ واسطہ مارا قبول بکن اللہ۔ اے رذیل دنیا ءِ پشت ءَ مارا ذلیل ءُ خوار مکن اللہ۔ اے رذیل دنیا ءِ پشت ءَ مارا ذلیل ءُ خوار مکن۔ مئے دل ءُ دماغ ءِ تہا ایشی الفت ءُ محبت ءَ در بکن اللہ۔ رغبت ءُ شوق ءَ در بکن اللہ۔ وتی ذات عالی ءِ عظمت ءُ محبت ءَ کہ مئے دل ءِ تہا پیوست بکن اللہ۔ مئے رگ ءُ پوست ءُ گوشت ءِ توکا مان بکن اللہ۔ مارا وتی واسطہ قربان بکن اللہ۔ وتی دین ءِ واسطہ قربان بکن اللہ۔ مئے تمامی صلاحیتاں قبول منظور بکن اللہ۔ مئے جان، مال، اولاد تمامینا قبول منظور بکن اللہ۔ اے اللہ، اے لوگانا آباد بکن اللہ۔ اے مدرسہ را آباد بکن اللہ۔ شر ترقی نصیب بکن اللہ۔ ادا وانوک وانینوکانا کامیاب ءُ کامران بکن اللہ۔ ادا تعاون کنوکانا کامیاب بکے اللہ۔ بہترین بندہ نصیب بکے اللہ۔ یعنی مات پت عزیز و کارمند درستاں دنیا و آخرت وشحال بکے اللہ۔ بی موقع تم نشتگیں لوگا را آباد بکے اللہ۔ اے لوگا را اللہ برکت نازل بکے اللہ۔ وتی رحمت نازل بکے اللہ۔ وتی خیر نازل بکے اللہ۔ تمام بدبلا زمین آسمان چی درستانی حفاظت بکے اللہ۔ تمام مسلمانی اللہ، تمام جائز حاجات لوٹ مرادنا پورا بکے۔ نندوکیں برات گوہار مات درستانی اللہ، تمام پریشانیاں دور بکے اللہ۔ بیماران شفائے کاملہ نصیب بکے اللہ۔ بے اولادان نیکیں صالحیں اولاد عطا بکے اللہ۔ بے روزگاران پاکیں طیبیں حلالیں روزگار بدے اللہ۔ بے سورانی واسطہ نیکیں صالحیں رشتان پیدا بکے اللہ۔ لوگانی تہا یک دومی ہمدردی و غمخواری نہ پیدا بکے اللہ۔ ناچاکی و نااتفاقی نہ ختم بکے اللہ۔ دلانی تہا کینہ بغضان پاک و صاف بکے اللہ۔ الفت و محبت، ہمدردی و غمخواری نہ پیدا بکے اللہ۔ وتی اللہ ہر خیر و برکت و رحمت درستیں لوگانی تہا نازل بکے اللہ۔ یا اللہ من توکانی گوشداروکانی تمامیں جائزیں حاجات و لوٹ مراداں پورا بکے اللہ۔ دلانی تمامیں نیکیں جائزیں تمنا پورا بکے اللہ۔ درستانی لوگانی زندانی تمام ضروریات پورا بکا۔ مارا کسا کسی محتاج مکا۔ مارا کسا کسی چمدار مکا۔ مئے عزت و شاناں بلند بکے اللہ، مقام و مرتبہ بلند بکے اللہ۔ دنیا و آخرت مارا کامیاب و کامران سرخرو بکے اللہ۔ مارا عزت دار، وشحال، وش نام بکے اللہ۔ مئے جان و مالانی حفاظت بکا۔ مئے عزت حیا ایمان غیرتانی حفاظت بکا۔ مئے نسل نسلانی حفاظت بکے اللہ۔ تمام مسلمانی مدد بکے اللہ۔ خصوصاً فلسطین مسلمان یا اللہ بے یار مددگار، تئی امان ء یا اللہ مدد ء حفاظت بکے اللہ۔ یا اللہ دشمنانا پیش وت مکے اللہ، آنی طاقت و اجتماعیت ء پروش و پاش پاش بکے اللہ۔ یا اللہ چہ شہید بوتگانی شہادتانا قبول بکے اللہ۔ بیماران یا اللہ، اسٹپیان یا اللہ، آنی علاج معالجہ سوتنا پیداک بکے اللہ۔ کجن و تنانی اللہ، درسانی بندوبست وت بکے اللہ۔ تمام یک قسم پریشانی نے دور بکے اللہ۔ عزت حیا ایمان غیرتانی حفاظت بکے اللہ۔ مجاہدینانی اللہ استقامت بدے اللہ، ہمت بدے اللہ، قوت بدے اللہ، حفاظت بکے اللہ، مدد بکے اللہ، وتی نصرتا وتی رحمتا شامل حال بکے اللہ۔ دشمنانی فوجانا یا اللہ ذلیل و خوار بکے اللہ، بے ہمت بکے اللہ، تباہ و برباد بکے اللہ۔ ہر نیمگا اسلام ء بولا بالا بکے اللہ، اسلام ء شانہ بلند بکے اللہ۔ ہر بستی بازار تہا قرآن ء صدا بلند بکے اللہ۔ واجہ رسول اللہ ء سنتاں زندگ بکے اللہ۔ ہر نیمگا دینی فضا و ماحولاناں قائم بکے اللہ۔ دیندارانی، علماء و صلحانی حفاظت بکے۔ دینی مدارس، مراکزانی حفاظت بکے اللہ۔ اسلامی سرحداتانی حفاظت بکے اللہ۔ اسلام ء سر نام ء سر جوڑ کتگیں ممالکانی اللہ، اود اسلام ء عملی نظام نافذ بکے اللہ۔ قرآن ء نظام نافذ بکے اللہ۔ یا اللہ وتی شان ء مطابق وتی احکامات درستاں نافذ بکے اللہ۔ تمام کفری نظاماں ختم بکے، پاش پاش بکے اللہ۔ ہر نیمگ ء اللہ قرآن ء نظام و تعلیمات را عام بکے اللہ۔ یا اللہ، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له۔ ہر کس دعائے واسطے مارا گشتا، تمام انہاں جائز حاجات لوٹ مراداں پورا بکا۔ یک بیمارے دعائے درخواست کتا، دعا کن اللہ پاک آئی شفائے کاملہ نصیب بکا، آنی پریشانیاں دور بکا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له۔ آمين، آمين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله. قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي